Cakɛ wä mal tä di banɛ liɛŋ kan kɛ English script. Opinions were based on a misunderstanding for why the Nuer The bond. First, an African marriage is an alliance between two families. Kui̱ ni thok liŋ liŋ ni kui̱ kan kiani kɛ bi kɛn liŋ majority of people tin kɔn la nyiŋ tin kuɛn dhɔl kɛnɛ nyit. Jɛn ɛ nɔmɔ introduction ja liŋ thok liŋ liŋ ni kɛ kɔrɛ yɔ kɛ yun bä la liŋ thok liŋ liŋ ni kɛ thok Nath. Yeah, no more. Go call. This is one of the things that we could have to deal with it until the time come to understand or accept the idea of reduction, reduce it. Well up now, of course. Marriage price, hashtag 3. Introduction. The debate, how many cows needed to be paid for marriage? The recent debate directed to the South Sudanese parents has sparked in the diaspora Nuer community as regarding perspective on payment in the wake of the new marriage demands by the girl's parents. Many weighed in with various opinions. Unfortunately, most of these opinions were based on a misunderstanding for why the Nuer marriage price has been raising up to pay lost head of the cattle. Some of the people suggested that the government should propose a bill that says payment of bride price will no longer be regarded as a barrier in solemnizing marriage between two consenting adults if they satisfy other requirements of the law. We told them that it is important to note that the bill does not seek to abolish ours traditional. This debate has raised the questions that the article will seek to answer some small part of it, for how should we view bride price and dynamics related to it in light of the Bible? Does God command it, and or is its Christian job to do? What is marriage, do you think, general views in the African? First, an African marriage is an alliance between two families, not just the union of a man and a woman that many of us think. The bond between the couple's families grows with each gift given. The wife's family is reminded of this bond every day by the sight of the head of cattle, cows, or others in their backyard, provided by the husband of their daughter. The cattle take on relational value. The herd becomes a shadow family. What is the marriage gift about? The terms marriage payment and bride price originated from foreigners who did not understand the meaning behind the practice, what the marriage means. The more accurate terminology for dowry would be marriage gift, in fact. There was one of the African theologian, by name John Mbiti, explains to us that African words for the practice of giving the marriage gift are, in most cases, different from words used in buying or selling something in the marketplace. This marriage gift is, by definition, a token of gratitude on the part of the bridegroom's people to those of the bride for their care over their daughters from the birth until she became adult and for allowing her to become his wife. She could not be getting her for free. Some young people might think that way, which they had purposed during our discussion in the Noth Cloth show. The gift elevates the value attached to her, both as a person and wife. 1969, 140. At least, Mbiti highlights the original idea. The groom's family agrees to a specific price for the bride, which once agreed upon transfers various marital rights to the groom, such as in the Nuer head of cattle, this including procreation. In the Nuer marriage, if you could be able to make girl to be called as wife, first. One, transferee the head of cattle from the bridegroom side to the bride family side. Two, ritual ceremony must be in it place. Three, mute Nile to be in her new home. Mbiti defined it as, one, a token of gratitude on the part of the bridegroom's people to those of the bride, for their care over her and for allowing her to become his wife. At home, the gift replaces her, reminding the family that she will leave or has left, yet she is not dead. The gift legalizes her value and the marriage contract. The institution of this practice is the most concrete symbol of the marriage covenant and security, 1969, page 140. It could be goats or cattle, among others. Elsewhere, Mbiti talks about bride wealth exchanging gifts that the girl's parents ask from those of the boy, 1975, page 107. African cultural anthropologist Aylward Shorter referred to bride wealth as indemnity and compensation to the bride's family for bringing her up and losing a productive and reproductive member, 1998, page 90. He insists that two, bride wealth is not bride price. Women are not bought and sold. It is a legal document signifying that the marriage has taken place and legitimates the children of the union, 1998, 90. The term dowry, also called the marriage payment or bride price, is filled with misconceptions. Often, it has been misused to mean the purchasing of a wife. Parents and guardians have also held to such a view, at least in practice. The Bible tells us that man and woman were created in the image of God, Genesis 1 verse 27, and that image cannot and shouldn't be attached to commercial values by anyone. You believe that? What is the biblical point of view on bride price? Biblical perspective on marriage and bride price. The biblical theological view of marriage is the Bible tells us that God is the one who instituted marriage. Do you agree or not? The leaving of two heterogeneous individuals in a lifelong commitment, Genesis 2 verses 24 to 25, and is between the two. The Bible tells us that God is the one who instituted marriage. It is selfish capitalizing on marriage processes to enrich oneself. Example as some guardians of brides hold out for the highest possible gain for themselves. In contrast, three, others refuse consent to the formalization of marriage until the last cent of the marriage consideration is paid. This is, in part, the backdrop that excited God wants us to be selfless. Descriptive and prescriptive Bible passages. It is essential to note the Bible has both prescriptive and descriptive passages. Descriptive passages are narratives of what happened that may be cultural but not commanded. We may take principles from there. Prescriptive passages tell us what we ought to do. Prescriptive passages are imperative. One, bride price is not a condition for marriage, but only a penalty for rape. Exodus 22 verses 16 to 17. Four, if a man seduces a virgin who is not pledged to be married and sleeps with her, he must pay the bride price, and she shall be his wife. Two, if her father refuses to give her to him, he must still pay the bride price for virgins. Deuteronomy 22 verses 28 to 29. If a man happens to meet a virgin who is not pledged to be married and rapes her, and they are discovered, he shall pay her father 50 shekels, a, of silver. He must marry the young woman, for he has violated her. He can never divorce her as long as he lives. Many confuse this with lobola. This is wrong. You could still pay the bride price and still be denied the woman to be your wife by her father. Three, there was never a place in the Bible where God commanded the bride's parent to present a price. The groom's responsibility was to bring whatever he wanted to marry to the lady. For example, in the Bible was Isaac's marriage to Rebekah. There was no monetary exchange or penalty between the two families. Affordable gifts were given to Abraham's family by Abraham, but not demanded by Rebekah's family. Read Genesis 24 verses 52 to 54. Four, payment of monetary bride price is a tradition and not a direct commandment from God. In some countries like India, a woman pays a dowry for the groom and not the other way round. In light of the above, I should highlight Jesus' approach to culture. There are three basic views on Jesus about culture: Jesus for culture, Jesus against civilization, and Jesus above culture. I should say that Jesus seeks to transform cultures in all areas that are not aligned with godliness. The five, but I say to you, formulas in Matthew 5 verses 21 and 273, 1, 33, 38, and 43 can testify. He does not seek to abolish culture, nor is he against culture. He is above culture. This, therefore, answers the question, is the bride price wrong or right? The culture of appreciating in itself is good, while the greediness that changes the original idea of appreciation to the commercialization of daughters is wrong. Jesus seeks to transform our perspective that adulterates the marriage institution into God's original plan. Whether you pay or don't pay, you do right. We need to allow God to speak to our culture. This is so he can tell us what he doesn't like, even though we may not like what he, Christ, says. My argument is then that if some African traditions need to be abandoned, it would be because the Bible, rather than another culture, influenced the decision. Conclusion. We can conclude that the practice of marriage is neither explicitly forbidden in the Bible nor is it specifically promoted. Leaving it as a family matter, it should be practiced in a way that supports its original meaning, which was selfless, avoiding the potential current abuses. It also should help and have as central God's original plan with the institution, indeed, not of satiating greedy parents or enriching them, but of picturing the relationship of Christ and the church in a selfless relationship. Believers who have payment of bride price as their cultural way of marriage may do so without any guilty feeling. Hitsabol, April 7th, 2022. Cak kɛ wee malɛ, ci ruacdan cɛ guut kiɛ cɛ thuɔ̱k ti kɛn pek cɛ mɔ bi kɔn nyuak kɛɛl, kä nɛmɛ lath jɛ rɛc alɔŋ mostly dee dit kɛ kui̱ gaat tin tian ti la ŋuɛni ti la gaat kɔn. Nɛy ti kɔn in kulɛ kuɛɛn ɛn walɛ kiɛ kuɛn in tɛɛdi kiɛ bi kuɛɛn ruun kiɛ ci kuɛɛn pan kɛ kui̱c mɔ. Go̱o̱r jɛ bi kɛn nyuak kä bi kɛn kuɛn kɛ ɣöö te thok ni li̱ni cɛ tim kä thok nath. Kɛ kɔr guath bä lat bä summarize kɛ thok nath kɛ gua̱a̱th bi rɔɔl ni dal kä mɔ te mɛ lath jɛ rɛc kɛ kui̱ ɣöö nɛnɛ bi gaat ni tin tiat tin kɔn tin dɔŋ nhɔk kɛ ni ɣöö bikɛ liŋ kɛ thok ni li̱ni kiɛ ca ben dieth rɔɔl bi kɛn culture. Indan in tekɛ gua̱nikiɛn kiɛ tekɛ ciɛ manikiɛn kiɛ tekɛ tribe diɛn kiɛ te rɛy ro̱o̱liɛn ni bäk gua̱nikiɛn thi̱n kɛn manikiɛn. Then bi kɛn liŋ cäŋ liŋ raan ni kɛɛl kɛ rɔɔdɛ jɛn raan in lath ni wä rɛy kecɛ köör. Nɛmɛ debate dee cakɛ lath kä closing nath kä nath closing kä nya dɔmac. Cakɛ tekɛ a giɛw mɛn thi̱n kä rɛw kɛ ŋuɛ̈tni kɛn nyidi. Luɔt lar ram mi naan guici jɛn mi tekɛ nud mɔ cä nud mi cä lar yɛ. Ɛn ɣöö kɔn ɛ lät kɛ kui̱ kɔn ɛnɛ bi tëë bikɛ bä raar. Kä cɛr kɛ bä cia liŋ kä cäŋɛ dan kä mat ruac kɛ nɛy kɛ mɔŋ ɛ mɔŋ ɛ nɛy. Ci mandan kɛl i̱ tekɛ kɔn kɛ te kɛn dee cɛ lar cɛ riet mi gɔaa cɛ lar i̱ ruac mɔ ɣöö gɔaa kɛ ɣöö nɛnɛ ba kɛ documented mi cäŋ cakɛ bi liŋ kɛ ɣöö cakɛ bi liŋ kɛ ɣöö ti lat kɔn ɣöö cakɛ liŋ. Which is a very good. Ci yuat ram pär kɛ yuat tɛl. Lut ni ɣöö nɛnɛ bɛ yi̱k tekɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ bɛ tekɛ cieŋ. Kɛ ɣöö ca lar ɛ ŋa̱t dee run ci run diaal bak kɛ la ruɔ̱n a bak bakdɛ. Run bɛ lɛ wä bak dɔ̱ŋ bi cieŋ ɛ ti bikɛ lɛ te gua̱a̱th banɛ wä kä cieŋ kɔ̱kiɛn. Ba tit la ba lo jiɛk jɔk kiɛ riaŋ ŋa̱a̱m ni. Jɛn dan dee pek thin kä jɛn dee lat yɛ. Ɛn ɣöö jɛ lat dan te nɛy rɛy dee ŋot dee kɔn ɛ lät dee ɛmɛ mi ca kä ma̱a̱t kä ca kä ba lath gua̱a̱k kɛl then ba kä publish it. Everybody bɛ mi go̱o̱r bɛ tekɛ copy. Kɛ kui̱ kɛ run bee ci na bi cuuc banɛ pek nan te kɔn banɛ kui̱ ni daw kän kɛ nuääri banɛ ŋa̱c. Kä luth la rara luth kɛ jɛ banɛ ŋa̱c. Kä kɛ kɔr guath mi wä dit wä ker dit mään kɛn dit wuni. Ɛ dɔ̱ bikɛ tek kɛ car mi bi kuoth la kam kɛ ɛn wä nɛnɛ denɛ nyur kɛɛl ba tɔrɔ ba kɛ jak wä bikɛ gɔw kɛ wä bi lɔc gan kɔn bɛ kulɛ tɛth. I̱ yɔm lɛk rɔ̱ thɔl cikɛ bi kuɛn. Bɛ ciɛ kɛ riet du pir wä jɛn i̱ ciɛ ŋɔn i̱ put i̱ yam. Kɔn mi canɛ kui̱ da̱a̱n lat kɔn pa̱a̱r in ti kual ɛ bɛl ti thilɛ kɔn ɛ duɔ̱ɔ̱r thin cäŋ ɛ mi tɔt. Mi la duŋdan in la duŋ ti̱i̱t jɛn ɣöö nyam ɛ kɛl mɔ rɛy nyiet da̱a̱n wäl ti ci dap tɔ. Mi guic yɛ jɛn nyam tekɛ lɔc kiɛ jɛn nyamdan in di duɔ̱ɔ̱r jek thin. Tɔ di kok di, I mean, di kui̱n in dɔ̱ŋ di rep kä mi duŋ ti̱i̱t kok ram ɛ kuën. I̱ dɔ̱ɔ̱r te tëëdi kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ŋäc kɔn in kuën nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ päär kä dho̱r diaal. La tëëkɛ dhɔr mi te kuën di nhial. Tëëkɛ dhɔr mi la kuën da rep kɛ kɛ dhɔr mi ca kuën da rep kɛ. Tëëkɛ dhɔr mi la naath pälikä kɛ dhɔr mi ci naath pälikä. Tɔ̱tɔ̱ tekɛ rɛy daan kä mäni mi can ni bin dɔɔr bä. Ŋot kɛ kaŋ kɔn kɛɛl kɛ kui̱c mɔ. Go̱o̱r jɛ kui̱ndan banɛ loc ni kä ci kɔn tëë tekɛ kɔn. Tëë di cakɔ summarize. Kuën ni dan ni kuën kɛ nuääri. Wi̱i̱ ni ken da̱ŋ ŋuan. Ca kɛ latin. Western Nuer kɛ Central Nuer kɛ Eastern Nuer. In wi̱i̱ ca kɛ lɛl ala region ni da̱ŋ diɔk kɛ Eastern Nuer ca lɔw kɛn ji̱ kä ca kɛ mat. Mostly lɔw kɛn tekɛ example tɔ. Kɛ kɔr guath mi wä kɔn kɛ wä ruɔl gua̱a̱ kɛl. Banɛ kɛ kuën rɔ kä bi ram mɛ wä kuën kɛ kuën ni mi nhɔk rɔɔdɛ jɛn ta̱a̱ dan in. In te nɛy rɛy lat dee nɔmɔ kɔn gaat tin dil dil kiɛ kɔn gaat tin dit tin dɔŋ lar kɛ jɛ dee nɔmɔ derɛ lät kä kɔn kɛ kui̱ kä ɣöö tɛt ci kɔn rol bol. Cuanɛ bi diɛl guec ciɛ ɣöö nɛnɛ in ŋar kɔn kɛ rɔ kiɛ lät kɔn in mi thil luɔt. Ci kɔn iti kɛ kɔr guath mi a ben ni bakä lɔ guec lɛɛrɛ kɛn ti nyiŋ iti. Cɛ min jɛ la yɛ ci run dial ba kɛ la tëëkɛ ruɔn. Mi jiɛk kɛ ŋuak kä tëëkɛ ruɔn bi gɔaa kɛ ŋuak. Tɛ di kɛ kɔr gua̱th mi tɔt bia beni. Banɛ gɔw kɛ ɣöö kuën ca bi päl. Kuën ca ja pal kɛ jɛn kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɔ ŋot kɛ jɛ gua̱ndɔɔŋ ni gɔl. Cikɛ li̱w mëë cak ɣɔw ca cak kɛ gua̱a̱th bäär ɛlɔ̱ŋ. Täämɛ ŋot mi la cɔl i̱ DNA. DNA jɛn kulɛ läätdä. Min kualɛ dieth ni naar. Mi cäŋ wee tëë kɔc ci naar a bi kuɛn. Ŋot ɔ bi naar a dieth kɔn dieth kɛnɛ kuën tekɛ dääk. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö culture nɛn tɔ kɛ custom dun. Bia yi follow kä bia nhɔk kä bia la̱a̱t. Ba nyɔk ni mi luɔc jɛ yɛ kä dɔ̱ŋ ba jɛn gua̱th in dee nop dee pek thin kä ŋuɛni. Ɛn ɣöö nyam mi jek wi̱i̱ car la loc kä car. Mi jek nyal wi̱i̱ car. Nyam mi jek wi̱i̱ car biɛ jek wi̱i̱ car kɛ ɣöö nyam mi gɔaa. Kɛ kɔr gua̱th mi tɔt bɛ loc ni kä car yɛ jek yɛ thin. Kä ciek mi ciɛ kuɛn. Ɛ jɛn ku la tel cikɔ. Kä jɛ la buɔ̱m cikɔ. Kä jɛ la ŋa̱thu mɔ kɛ jɛ kiɛ ŋa̱thu kɛ ji̱. Kuën ɛmɛ tëëkɛ mi lotdɛ. Kɛ ɣöö ciɛ lar kɔn ciɛ min cia kɛ kiɛ bia kɛ jiäk bia kɛ liŋ kä bɔŋ kä da̱ŋ diɔ̱k tin ca kuɔt. Kä jɛ ruac mɛ mi ruac kɛ kɔn ni. Di tɔrɔ mi tëëkɛ gua̱a̱th and then tä Matthew kɛ gua̱a̱th kɛ ni bok in dɔ̱ŋ tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ca kuɔt kɛ wal ni kɛ gua̱a̱th in kän ŋɔak diaal kän kɛ ni ben kä cikɛ lar kɔn lar kɛ lar kɛ nɛy ni kɔn kual cɔl ji̱ Israel kɛ kuoth in dee ku la kuoth in. Ɛ täämɛ bä ci kɔn diaal Christian ni lar kɔn in nɔ kɛ kui̱c mɔ dee a gɔaa kɔn in ɛ dee kɔn thɔk kä den dhol den kɛ moc kɛ pursa. Kɛ täämɛ te kɔn kɛ lät ŋuan. Lät kɔn wi̱i̱ diaal wi̱i̱ tin cɔal i̱ wi̱i̱ nuäärä gua̱th cikɛ put thi̱n thilɛ gua̱a̱th ci kɔn in jakä yio̱wä. Kɛ kui̱c mɔ jäŋ gat in kuën in kuën nyaadu ji̱n gat amɔ mɔ kuën nyaadu mɔ in bol. Do̱do̱ jɛn bä tëëkɛ ciɛ man ni kä tëëkɛ watkɛ kä tëëkɛ mäthkɛ. Ti lätdɛ kä ti lätdɛ kä cɛ lät ni kä raadɛ kä cɛ lät ni nyaadɛ kä raadɛ. Jɛn ɣöö la jiök liɛpɛ ɣä tɛ̈ɛ̈l kɛ kui̱c mɔ kɔn canɛ ci kɔn ɛ da̱a̱k. Kä raan bi ci da̱k tiam ɣöö ti kɛ ɣöö nɛnɛ bi nyin dhɔaaru tëë kɔn tëë pith kɛ yɛ kiɛ tëë la nyinkun nyin ti la dun ci yɛn kɛ lɛ ɣöö tun bia kä rɔm. Jɛn kuan la ɣöö te ruɔn kɛ cäŋdɛ kä te cäŋ kɛ gua̱a̱thdɛ kä te miɛth kɛ gua̱a̱thdɛ camɛ. Kɔn bakɛ rɔ go̱o̱r kɔn nɛy tin di̱t in dɔ̱ŋ biɛ nhɔk kɛ kɔr gua̱th mi ciɛ kɛn payɛ mɛ ba tok kɛ payɛ bi bɛnɛ. Ɛn ɣöö lat jɔt rim website mɛ ca set up ni kɛ kɔr gua̱th mi bä duno la go̱o̱r mi ba nyɛn thin kɛ kui̱ go̱o̱r ni nɛ. Dɔ̱ŋ ci political kɛ siasa cɛ bi lɛ räm rɛydɛ dɔ̱ŋ dee lɛ ben spoil kɛ riet in kɔn la bee kɛ kui̱c mɔ. Dɔ̱ŋ bä na bakɛ la lär kɛ kui̱ kɔn nɛ banɛ coth kɛ mi dan la agenda mi lat kɔn kɛ kui̱ Nuer culture ci kɔn kɛ ruac kɛ kui̱ kumä cɛ thol. Mi cäŋ lat kɔn ŋot lat kɔn riaar. Banɛ lat ti kɔn in dee jek kɛ ja̱ny ɛ bee kɛ tëk kɛ bee kä gaat kɔn ti canɛ nuun dɔɔr kɛ gaat ti te jäl kɛ kɔn kɛ gaat kɔn ni kɔn dɔɔr. Duŋ kɛn kɔn ben mëë dan kä USA kä Australia kä Canada kä Scandinavian country. Thilɛ mi dee kɛ nuun. Cäŋ ni man ni ken mi kän kɔn ben yɛ ruac ya kɔn la ram kɛl ɣöö nɛnɛ duɔp tol kɔn ya duɔp la ya tol wudɛ kul tol ŋa. Tɛ̈di mi cäŋ lɛ kɔr ben yak ya kɔr kä ŋäc kɔn gua̱a̱th ëë bä kɔn thin kä ŋäc kɔn gua̱a̱th ëë canɛ ben thin. Kɛ kui̱c ɛmɔ diɛw jɛ ni dee ruac ɛmɔ dee gɔaa kɛ wä nɛnɛ. Bi naar rɔ pälikä thilɛ run diaal ci kɛn ba kɛɛl bi kɔn rɔ pälikä. Kɛ kui̱ kuën cuanɛ dee kuën cuanɛ wecdan cuanɛ kuën ci kɛ thom. Lua̱r nɛ jɛ kɛ wec la ja lua̱r kɛ mi cɛ ben raan ni bɛ kuɛɛn. Luɔt wä bi lat kɛ duɔp na la pal kɛ raan kä kɛ kui̱ kɛ nɛnɛ kuën mi te rɛydɛ kɛ tɛth lɔac jɛ la kuën in gɔaa. Lɔcdu puɔ̱nydu ji̱n ram mi daan in kuɛn kɛ kiɛ ji̱ ram mi kuën. Kiɛ ji̱n gua̱n kɛ ni man tin kuɛn kɛ nyam ɔ tin kuɛn kɛ nyam ɔ tɛth dee den mi tɛth lɔcdu ni jɛ lat gua̱a̱ jɛ ku la gɔɔy kä jɛ ni tɛth lɔac mɔ bɛ wä mäni Kuoth. Kuoth wä bi lɔcdɛ tɛth. Kɛ ɣöö min ci lo̱k kiɛ min ca lar kä Baibol min ca lo̱k piny ca lo̱k ni nhial mi ca yiɛn piny ca yiɛn ni nhial. Mi la lar kɛ nɛnɛ ŋak kä ca lo̱k ni lam. Ciɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ti kɛ Kuoth bi rɛl i̱ ɛ jɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ci lɔcdu ji̱ kɛ jɛ ci lɔcdu kac kɛ jɛ. Bi Kuoth ëë cak i̱ in te rɛy riɛmdu. Bɛ ji̱ luäk kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɔmɔ bɛ ben ala thuɔ̱k kɛ kɔr wä. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ lam ɣöö tiam naarɔ kɛ lam. Mi ci raan lam ram ci lɛ ti mi jiääk. Kiɛ kui̱ ni jɛn kɛ ji̱ biɛ yik luɔ̱ŋ nɔmɔ. Ŋot te thi̱n ma walɛ kɛ kui̱c ɛmɔ. Dämaari ti la ri̱c ni kä kɛ män kɔ kɛ nyiee kɔ kɛ gaat kɔ. Derɛ gɔaa kɛ wä nɛnɛ banɛ luny piny. Ka̱m nɛ ɣa̱c ɣa̱c ti thiak thiak tɔ ka̱m nɛ kɛ piny. Kɔn ci kɔn rol gɔlä ci kɔn bi loc kä nuɔɔr kɛ kɔn wec gɔlä. Mi lun wecdan mi ci kɔn bi moc kɛ gɔy kɔn. Thil mi ban jɛ wec mi ca wec ji̱ kɛ ciɛ kɛ riet dee ca lar yak. Mëë juuc jɛ juuc jɛ puaar ku puaar lɛ lec. Ciɛ kulɛ jiök ji̱n yak ŋɔc ji̱n pua̱r ŋɔc jɛ nɔmɛ. Ɣän dɔ̱ŋ bä ni wa̱a̱ yak ro̱o̱li. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ŋɔc pua̱r thi̱n yak ca dieth rɛy dhɔaar mi dɔ̱diɛn gua̱a̱ ŋɔc pua̱r thi̱n go̱o̱rɛ jɛ bɛ yiëk cop ɛ cäŋ bä ni wä pek ɛn yak ɛmɔ bä ni wa̱a̱ yak ro̱o̱li mi. Kɔn bi kɔn yak nɛn ti bo̱o̱r. Ɛ jɛn kɔn go̱o̱r ɛn dee ni cieŋ bɔ kɛ cieŋ kɔn. Amäni cieŋ i̱ kɔn wä tiam. Kɛ ŋa̱c jɛ cɛ kɔn tiam ɛ ŋa dee kul kui̱c cɛ kɔn tiam jɛn kul tek yiec kul yic kɛ kɔn. Kɛ kui̱c kɛ la ja guic inɛ nɛ ɣän ciɛ ɣän cä la ŋot ala ɣöö nɛ nɛ lat ni nyin duɔɔr ca ram bi tɔ diɛn. Cä bɛ ro̱o̱l mi thɛ ram bi nyin kul ŋa̱c kä nyin duɔɔr tɔ kɛ ti ca na cuil kɛ ca na ŋɔŋ wä jɔt wä wi̱c na bɛ kɛ. Ey mi wä kɔn ala nɔ kueth kɔn dhɔran di. Ni tami la jɛ thiec kɛ mi ca yi thiec cɛ ruŋ iran dee ji thiec kɛ i dhɔrun custom dee te dee män kun kuɛn kɛ di. Tin banɛ päl kɛ ti jɔɔc ti wuɔth ni kɔn ciɛ kɛ gärä mi canɛ päl mi ba päl kɛ wä ciɛ thok gua̱a̱th ba la thuthi. Kɛ nyim kɔn ti ca nak den ca päl ti tɔ̱tɔ̱ gɔw kɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th banɛ cop tin cu kuën ni mäni ɛn kɛn ni ri bo̱o̱r canɛ bi rɛy diɛn kuën kɛ. Mi yɛn dɔŋ cikɛ kuën kɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ciek. Mi cɛn cia dap yɛn gaat, I mean sorry, mi cia dap yɛn jɛ kɛ gaat. Ɛ cia dɔŋ te yɛn kɛ 90 ni. Kä kän yɛ kuɛn ŋot cɔl yɛ your girlfriend. Kän yɛ ni kä cɔl ciek wut yɛ my boyfriend kɛ ɣöö kän kɛ kuɛn thilɛ kɛ ŋuɔt. That is a very good thing. Min la̱ny kɛ kɔn kɛn that point la̱ny kɔn. Kɛ kɔn nuɔr bi cak nyam mɛɛk ni jɛ. Mi nɛɛni yɛ duk bi lar yɛ ciek dɛ which is wrong. Cɔl kɔn ni diaal män kɔn ciek mi yɛ dak ki yal ɔ kuɛn wut diɛn ŋot ba cɔl yɛ ciek ŋa. Nyam mi duum mi ca lɛ wä kuɛn ba cɔl i̱ cieŋä. Ɛ wrong kä kɔn duun i̱ kɔn bi luɔ̱ŋ ɛ culture kä kɔn kɔn ca nɛ ŋic. So ciek kä liŋ li̱th in ca kuɛn cɔl rɔɔd ɛ married woman kä ɛ married man. Bɛ lar ca kuɛn kɛ tekɛ kɛ ciek yɛdɛ. Kä ŋa̱c kɛ jɛ ca kuëndiɛn ca mut rɛy luaak Kuɔth kiɛ mɔt kɛ jɛ kä kɔt kiɛ mut elders kɛ kɛn gua̱th thi̱n kɔn ti mɔt kɛ kuën thi̱n kɛ tɔ̱tɔ̱. Ba kɛ cu kam okay and then bika ji̱ cieŋ. Run mi wä duɔɔr wä tuɔɔk kamdun. Ciek ti la tuɔɔk rɛy teekä. Lun nɔ nyin kun tɔ̱ tɔ̱ cia lat kɛɛl bia kɛ da̱a̱k. Kä bia gat kun bia yot tɛ kɛɛl kɛɛl kɛɛl. Mi ɛ boyfriend and girlfriend lot wä thil mi dee kɛn ɛ dääk kärɔ. Dɔ̱ŋ dee ji̱ grab out ɛ kɛn jɛn ciek ɛmɔ kɛn ɛ kɔt bi gaat tɔ̱ bi kä mɔ yuk. Kö kɛ riɛm riɛm du jɛn dan te ni jɛn thiin ni mɔ. Kɔn banɛ ŋot bä. Banɛ rɔ päläŋä kä banɛ ŋot kɛ ɣöö banɛ rɔ läŋ. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ŋa̱c ɛ gua̱th ti diaal ti cakɔ lät kɛɛl kä cakɔ jal kɛɛl kä cakɔ mi̱th kɛɛl kä cakɔ ko̱r tɛr kɛɛl kä cakɔ nyit go̱r kɛɛl ŋa̱c jɛ ka̱n thi̱n rɛy duɔ̱ɔ̱r raan wanɛ. Mi mat nɛy rɔ kɛ kɔn gaat ti tin cä la̱t ɛmɛ tok. Derɛ buɔ̱m ni ɣöö te ɣöö jɛ na kulɛ rany kɛ ɣöö lät ŋuan kɛ kä ca support ɛ gɔaa bä kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ thil nyit rɔ kuɛn kɛ bä. Min kula rik nyam kɛn päl yil. Ba yo̱o̱ wee ba kuɛn kɛ kui̱n in go̱o̱r kɛ bi ɣɔk kɛ bi kɛ ŋuan kɛ ji̱n ti lät ti kɛ yo̱o̱. Jɛn dan go̱o̱r kɔn rɔ ban jal kɛ kal ci ran kɛn. Kɛ ɣöö bi yɛn ŋa̱c ɣöö mi lar kɔn kɛ kɔn cɛr kɔn kɛ ta̱a̱ i̱ dan i̱ mi kac kɛ ji̱ Israel raar. Mëë ca kɛ juɔc dee wec kä Egypt. Ci Kuoth ɣöö lëp ŋuk ci Kuoth ɣöö lëp kiir. Cikɛ yiër ŋuk yiër ëë ca ŋuk. Mëë dan thilɛ ɣɔw thurbiɛli. Thilɛ ajɛlni. Thilɛ riath nhiali thilɛ babuuri. Mëë kula Kuoth ëë cikɛ kulɛ lëp duɔɔp jɛn kula babuuri jɛn kulɛ tekɛ pi̱w Red Sea tëë cɛ kulɛ rɛt däär kɛ kɛɛt ɛn Moses cu na kulɛ ka̱c yiëë. Kɛ kɔr gua̱th ëë cikɛ cop rɛy dɔaar kɛ kɔr run ti 40 ŋu mëë cikɛ nɛ lɛl. Di wiɛ nɛ dan mëë tekɛ rɛy dɔaar i̱ cikɛ dap cikɛ rɔ dieth. Ëë dieth kɛ rɔ. Okay kä nɛ dieth kɛ rɔ kuɛn kɛ rɔ. Ca rɔ kuɛn kä ŋu mëë dieth kɛ rɔ dieth kɛ rɔ di. Kɛ nɛy tëë jɛn kɛ nɛy tëë kɔn tëë tekɛ run 40 tëë kua gaat Israel jiök ɛ Kuoth yɛn ɣöö yɛn ci dueerkun cikɛ ŋuan. Kä diɛɛw jɛ cia bi lɛ loc wi̱c yɛn diaal. Bia loc wi̱c yɛn do̱r ɛmɛ ti nyuɔn kɛ ɣɔw tëë cia kɔn thuuk rɛy dɔaar. Cä ɣän dan ëë ci gua̱a̱p ci thuɔ̱k kɛ kɔr run 40 tëë kɔn. Yɛn gat ëë del del ëë kɔn diaal cikɛ li̱w cu kään nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Tëë ci Kuoth kɛ poth kɛ ɣöö kɛn cikɛ jiɛɛn ca kɛ naŋ kɛ ɣöö ba wec nɛy ni thi̱n kɛn ɣöö spy so mëë cikɛ cop thi̱n. Lunydiɛn jɔk rɔ pɔt mëë ba bä loc jɔk rɔ jɛ Moses cikɛ tekɛ differences nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ tëë ja̱a̱c cuath thi̱n ëë jɛ nɛy ciɛ lar ɣöö nɛnɛ. Nɛy ti kɔn in di̱n ko̱r in luɔ̱ŋ kit gaat di da̱ŋ diaal ti kɛ lar nɔ ca ko̱r in bi luɔ̱ŋ nɛy ti bar bar dhuk dhuk. Ci kɔn ko̱r in bi luɔ̱ŋ. Kɛ mëë kukɛ li jak kɛ wä ba kulɛ ben ŋa̱c kɛ wä kɛn cikɛ ben. Cikɛ wä cikɛ muth jiath in cɔal muth ci kɛn wä tɛm in rɛy dhɔaar wä kɛn kulɛ kap. Kɛn diaal kɛl kɛn a kap nɛ rɛw ba lɛ kap nɛ diɔk. Mɛmɛ cikɛ cop ko ben kulɛ nyuth kɛn cikɛ cop dee wec jɛ ca kɛ jɛ kä thi̱n. Mëë ci rɔ pɔt yɛn mëë ci bäŋ guac. Nɛ tëë ciɛ lar wen nɛ kɔn. Banɛ ko̱r yɛ luɔk kɔn banɛ kɛ wä mak. Te ja cua tee thin dhɛn. Ci gat diaal ti nyin ŋuan ko naath kɛ wä rɛw. Ci gat diaal tɔ cikɛ back up. They refuse ko bikɛ bi na wä. So cua kɛ yu lam wan, cua kɛ yu curse. Ni wä ɛ kuoth, ni wä yɛn pa̱ny kun. Do̱r rɛw bɛ kɔn thuŋ rɛy dɔr cɛ ŋɛ dan nɛ ci gua̱a̱th ci cop. Kä gat da̱ŋ diɔ̱k tëë kɔn tëë ca päl a kuoth a kä dee kua dhol tëë nyiŋ tëë kɔn tëë ku la gat ya ben dieth rɛy do̱r kä ta̱a̱ zet a kɛn ku kɛ rɔ loc wi̱c tɔ. Kɛ mi ca lar kɔ. Lut ɔ kɛn kä gat tëë loc kɛ wi̱c dieth kɛ rɛy dɔaar ciɛ gat dieth kɔn kɛ thilɛ kɛ dääk kɛ ɣän kërɛ dan ëë ca ŋo̱o̱k. Ɛ kɛ dɛ Moses ɛ jɛn ca ŋuɔ kɔn ɛ riath nhial canɛ ben ni kui̱ yiëër kä kui̱ bäp diit ŋuan bäp diit. Ëë kual cɔl i̱ Red Sea la kir i̱ lual ëë kual ŋuɔk i̱ Israel kir i̱ mɛ kir mi diit mi tekɛ nin diaal rɛy ba kɛ babo̱o̱r. I mean kɛ riath nhial. Pan kul cop kui̱ yiëër ŋuan mɛ. Mi lun wun ɛnɛ te cieŋ kɛ mi̱eth kɛ ruacdɛ kɔn te kɔn kɛ mi̱eth dhɔaran kä ŋäc kɔn nyin dhɔaran ɛ kɔn. Banɛ ciaŋ kan jɛn ciɛ easy kä thil ram mi kuɔkɛ. Jɛn ɣöö mi wacä wä lat ni ciaŋ bɛ ji̱ tha̱a̱ŋ nath bɛ kɛ ŋɔ̱ŋ ni la te yiey bikɛ lar gaat ni bɛ dee gɔaa kä ɣöö denɛ diɛl kuec denɛ dholi denɛ kɛ luɔr. Bɛ ŋot lat nɛ yɛ mami ci cop pee de kä kɔ ba kɔ war gat ni dial ba kɛ dial kä ba kɛ gɔr ba kɛ thop ba kɛ kam yɛ bia kɛ kuɛn yɛ nyori. Mani kar gal kun kɔ ken bil ni bet kɔ kar yi kun. Ciɛ ri thilɛ jic guan nyal ŋuɔt. Nyal mi ca wä mi ca kac wuni bɛ kuɛn ni bɛ mut ni bɛ lɛ ni bɛ lip. La ja jiök kɛ thil ji̱ gua̱n nyal ŋuɔ̱t kɛ ɣöö bi nyamɔ. Bi ɣɔk kɛ bi wä mi cam kɛ lɛɛr. Mäni cäŋ dan in cɛ dit mi cɛ dit tëë kɛ choice kä ɣöö bɛ cɔw ni bɛ nhɔk kɛ bɛ lar mi lo̱k kɛ wut ɣöö bɛ lar ciɛ ni go̱r. La ba̱ny kɛ ni lith tëë diaal i̱ kɔn kɛ cak diaal ti ca lat kä cak kuany. Yɛn kua la ka̱a̱ŋ la ŋɛ thil ji̱ gua̱n nyal ŋuɔ̱t kɛ ɣöö duŋ yaat mi cam miɛ. Cɛ i̱ dee luɛl. Ani kɛ kui̱c mɔ. Jɛ ruac mi dee nyɔk kɛ mɔ mat jɛ yɛ kɛ ruac mɛ dɔ̱ŋ ba tëë thi̱n. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th mostly kua liberate ni mi naan in min te rɛy nɔmɔ kä kɛ kui̱c kɛ nɛnɛ. Ciek puɔ̱nyde kɛ ɣöö ba ciekdu tëëkɛ diɔ̱k kä nuɔ̱ɔ̱r ti bi ciek ma ciekdu kɛ mi bi kul guäth kɛ jɛ. Min nhiamdiɛn ɛ ŋa̱di. Ɣöö bi ɣɔ̱k bikɛ jakä cie mani bi ɣɔ̱k bikɛ thuk. Kɛl bä bumbum mi nɔmɔ mi cɛ tuɔɔk. Lot bä ba ciek ɔ ba lar i̱ ɛ ciekdu. Mi dɔ̱diɛn bi ba bul ba puɔt ba kui̱n ba mut ba cɔl. And then ba yɛ mat kui̱ kɛl kɛn that day kɛ ɣöö ci yɛn ji̱ dhɔaar. Nhiam kuɔth mäni nhiam gua̱nikun mäni nhiam manikun. Kɛ kui̱c mɔ ba yɛ ŋa̱c kɛ yɛn ci dhɔaar an tëëkɛ mi wä tuɔɔk bɛ wä tuɔɔk ala ɣöö kɛ nyin tëëkɛ ti la tuɔɔk. Ɛnɔ. And then käth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ bi ciek kɛ ma ciekdu ba nyaamä ba mut ba nyier ba kɛ naŋ ba wä ca nyier ca kɛ mut. Cɛ thok bi ciekdu bi dhol bi ciekdu bia ciaŋ wä tok yɛn jɛ kɛn guath mɔ mamɛ cɛ ciaŋ la wä ŋic. Jɛn kä dubi tɔ̱ tin kun kɛ na kɛ kui̱c mɔ. Ɛn bia liŋ kɛ thok liŋliŋi special kä yɛn ni kɔn in tin ŋa̱c kɛ ŋic kɛ la ruac kɛ thok liŋliŋi. Kä kuec kɛ thok nuɔɔr, this is your copy kɛ kui̱c you will read or you will hear what it say. What did it say? Kɛ kui̱dun kiɛ kɛ kui̱ kui̱n in kuän kɛ nuɔɔri ni wal. Ni bani tekɛ mal in guandun wudun kɛl dɛ bol rɛy bol wun mi tekɛ luth kɛ dhok kɛ buɔm kɛ pälikä wut mi ci dɔk ba̱ny wi̱c. Ni bia nɔmɔ ku liŋ ɛn walɛ kiɛ mäni gua̱a̱th bi ben. Kɛ läär in dan in ci la̱r yɛ kiɛ kɛ diɔ̱k ti bi ŋa̱c thi̱n kiɛ kɛl bi liŋ thi̱n ni ban tekɛ mal, ban mal ban ɛ da̱k. Mal kurɔɔl rɛ kui̱ yɛ bay na. Bia duɔth kɛ mal.